4 days, 5 days, 6 days, 7 days, hasta 14 days kat ra sip sa rihka ba mai alkaia. Kan baha ba ispel bilara periodo de incubación wisa. O sea, tairka wan samuya wan wina ra plapi taukuya, plapi taukuya, si wan atacar wan munaisa. Pas diara ba dia takisa, wan lal klahwanka kum balaisa an rih wan alkaisa. Bara mai wisatna baku wan almuka nani lukanka ra lika rih wan alkan sika uba lapta amuma o uba li bus. Bara natem trabilka na li uba busram mita, lapta uba amram mita apia lakara, upla lukaia ba. Baha kaka baha uba li buswan nara acetaminofén, rih alkan nara acetaminofén yabaia o ibuprofeno yabaia wina klahwanka nani ba dukiara. Sakuna ai tanka briras naha ba rih ban kum apia ba. Mai wisatna baku virus kum taka mihta. Nanara upla ba kau ba miskitu yawan nani wan tilara mai wikatna baku daktar sin lamara apu ai mamanis puesto de salud lupia nani bara sa kuna plis wala tawan walara ba na. Bibikam nani ba blesto bahara briwaia. Enfermera kum, enfermero kum, daktar kum bara kaka blesto bahara examen munaia. Witin nani laki kaiki plis wala kum ra lakaia, daktar bara pliska kum ra, aspital kau drap kwarika kum ra lakaia. Bamna nitka kum bara ba sika man nani pas tuktan ra rih alkbia wal utlara takaskaia apia, man nani bara pils dakaki utlara briaia apia, blesto daktar nani baha ba check takaia. Naha temporadika o naha awarka o naha taimka nani ra sikniska na ailal takisa an upla pruisa. Muihki nani, man nani ra mai wiaia wahna na rih prak alkbia wal bibikam daktar plikaia o enfermero kum, enfermera kum kau lamamra bara bara wiaia. Ani deka wina rihka alkan ba blesto man maisa pakaia daktar ra o enfermero ra. Bara witin nani nu sa dia daukaia ba. Dengue ba malaria baku apia, pilska kum apu man nani ra mai wi na pilska dima taim ra rawaima. Dengue lika daktar nani blesto sa, ispel bila kat kaka lika aspital ra uplika ba ra dingki mainka kaikaia. Hospitalización y vigilancia ispel bila kat. Nanara man utlara brisma kaka man sika daktar watch taki ba baku takma apia, kan daktar nani ba diara ispel bila kat ocho parámetro wisa. Diara eight nani bara sa ra watch ka takisa. Upla kupia nahki puli ba watch takisa, ai winka nahki puli ba watch takaisa, baku sin wan winka puhbra nani ba watch takaisa, baku sin wan mihta nani ra lapta sapa o kauhla sapa, ban iskikam krabanka nani ba aitani kat krabisma o kau krabaia kan kau krabras sma o uba ailal pana ura krabisma. Baha dukia nani ba daktar watch takaisa ba man nu apu dukia nani. Bamna man nit sma aspital plikaia. Mai wikatna baku siknis wala nani kaka rawai mutlakan kuna na ba dengue. Dengue ba diara kum pain apia, upla pruisa. Ba pas sintomika rih mai daukaia, lamla klauhwaia. Wan lal klauhwanka sat kum saura ba sika wan nakra na nina tanira klauhwisa, ispel bila kat un dolor retroorbicular. Bara baha klauhwanka ba upla ailal lukisa baha ba lai uba lapta amri mihta dan laila klauhwi prut apia. Muihki nani, daktar pliks. Wan wahmika, wan tiarika kum pruan ba yang uba sari takri kan utla bilara alki wi kan bara utla bila kat lus tiwan. Muihki nani, siknis nani ba ailal takisa. Man nani daktar plikma kaka help briaima, kuna daktar plikras ma kaka help brima apia. Bara ani piuara bibikam siknis takbia taim utlara takaskpara, brihwas daktar ra.